ᱥᱩᱫᱟᱹᱢ ᱢᱟᱨᱰᱤ ᱟᱞᱮ ᱢᱮᱛᱟᱜ ᱞᱮᱭᱟ, ᱟᱞᱮ ᱞᱮ ᱞᱟᱹᱭ ᱟᱫᱮ ᱛᱟᱦᱮᱸᱫ, "ᱱᱚᱣᱟ ᱦᱚᱨ ᱵᱮᱱᱟᱣ ᱢᱮ, ᱯᱚᱞᱚ ᱤᱭᱟᱹ ᱢᱮ, ᱦᱚᱲ ᱠᱚ ᱟᱹᱰᱤ ᱡᱳᱨ ᱠᱚ ᱚᱥᱩᱵᱤᱫᱷᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾" ᱟᱫᱚ ᱢᱮᱱᱟ, "ᱦᱚᱸ, ᱫᱮᱠᱷᱵᱟ, ᱫᱮᱠᱷᱵᱟ᱾" ᱱᱤᱛ ᱫᱷᱟᱹᱨᱤᱡ ᱦᱚᱸ ᱫᱮᱠᱷᱵᱟ, ᱫᱮᱠᱷᱵᱟ ᱚᱱᱠᱟ ᱜᱮ ᱞᱟᱹᱭᱮᱫᱼᱟ᱾ ᱟᱨ ᱚᱱᱟ ᱱᱤᱛ ᱦᱚᱸᱭ ᱢᱮᱛᱟ ᱞᱮ ᱠᱟᱱᱟ, ᱵᱩᱰᱤ ᱫᱚ ᱵᱟᱹᱧ ᱞᱟᱹᱵᱤᱥᱟ᱾ ᱥᱩᱫᱟᱹᱢ ᱢᱟᱨᱰᱤ ᱫᱚ ᱯᱟᱞᱮ ᱟᱡᱟᱜ ᱵᱟᱯᱚᱛᱤ ᱥᱚᱢᱯᱚᱛᱤ ᱮᱢᱚᱜ ᱠᱟᱱ ᱞᱮᱠᱟᱭ ᱢᱚᱱᱮᱭᱮᱫᱼᱟ᱾ ᱥᱩᱫᱟᱹᱢ ᱢᱟᱨᱰᱤ ᱠᱟᱱᱟ ᱴᱟᱠᱟᱭ ᱵᱟᱭ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜ ᱠᱚᱣᱟ, ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱱᱟᱜᱤᱱ ᱱᱮᱛᱟ ᱵᱚᱛᱚᱨ ᱠᱟᱱ᱾ ᱠᱟᱱᱟ ᱢᱮᱱ ᱞᱟ ᱢᱟᱲᱟᱝ, ᱫᱤᱠᱩ ᱛᱟᱢ ᱯᱮᱲᱟ, ᱱᱟ ᱡᱟᱹᱱᱩᱢ ᱛᱟᱢ ᱡᱷᱟᱱᱴᱤ, ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱫᱤᱠᱩ ᱞᱚ ᱯᱮᱲᱟᱱ ᱡᱟᱱᱟ᱾ ᱦᱚᱭᱛᱚ ᱟᱵᱚ ᱟᱹᱫᱤᱵᱟᱹᱥᱤ ᱥᱟᱱᱛᱟᱲ, ᱢᱩᱰᱟ, ᱞᱟᱲᱠᱟ, ᱢᱟᱦᱞᱮ ᱡᱮᱛᱮ ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱡᱮᱛᱟᱜ ᱠᱟ ᱵᱟᱭ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜ ᱠᱚᱣᱟ᱾ ᱥᱩᱫᱟᱹᱢ ᱢᱟᱨᱰᱤ ᱠᱟᱱᱟ, ᱦᱟᱱᱟ ᱨᱟᱠᱟᱱᱟ ᱪᱤᱠᱟ ᱠᱟ ᱫᱤᱥᱚᱢ ᱨᱮ ᱟᱭᱟᱜ ᱱᱟᱜᱤᱱ ᱵᱟᱭ ᱠᱮᱫᱟ, ᱠᱮᱵᱚᱞ ᱟᱵᱚ ᱟᱹᱫᱤᱵᱟᱹᱥᱤᱭᱟᱜ ᱱᱟᱜᱤᱱ ᱡᱮᱛᱟᱜ ᱠᱟ ᱵᱟᱭ ᱠᱮᱫᱟ᱾ ᱟᱨ ᱛᱮ ᱦᱚᱨᱟ ᱵᱟᱭ ᱠᱮᱫᱟ, ᱠᱮᱵᱚᱞ ᱯᱚᱨᱚ ᱪᱮᱫ ᱠᱟ᱾ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱚᱱᱠᱟᱜᱮ ᱟᱨᱦᱚᱸ ᱟᱹᱫᱤᱢ ᱱᱤᱭᱩᱡᱽ ᱴᱤᱢ ᱵᱟᱝᱨᱤᱯᱚᱥᱤ ᱱᱤᱨᱵᱟᱪᱚᱱ ᱢᱚᱱᱰᱚᱞᱤ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱠᱩᱞᱤᱭᱟᱱᱟ ᱵᱞᱚᱠ ᱨᱮ ᱟᱨᱦᱚᱸᱭ ᱫᱟᱬᱟᱱ ᱠᱟᱱᱟ, ᱵᱤᱠᱟᱥ ᱮ ᱯᱟᱱᱛᱮ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱪᱤᱠᱟᱛᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱴᱚᱴᱷᱟ ᱨᱮᱜᱮ ᱵᱟᱵᱟᱨ ᱫᱷᱟᱣ ᱱᱚᱣᱟ ᱴᱚᱴᱷᱟ ᱨᱤᱱ ᱦᱚᱲ ᱟᱡ ᱵᱤᱥᱣᱟᱥ ᱠᱟᱛᱮᱫ ᱠᱚ ᱡᱤᱛᱟᱹᱣ ᱟᱠᱟᱫᱮᱭᱟ᱾ ᱟᱨ ᱳᱰᱤᱥᱟ ᱨᱟᱡᱽ ᱪᱮ ᱳᱰᱤᱥᱟ ᱥᱚᱨᱠᱟᱨ ᱨᱤᱱ ᱢᱚᱱᱛᱨᱤ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱵᱟᱨ ᱫᱷᱟᱣ ᱮ ᱛᱤᱸᱜᱩ ᱠᱟᱱᱟ ᱪᱮ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱟᱠᱟᱱᱟᱭ, ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱫᱚ ᱥᱩᱫᱟᱹᱢ ᱢᱟᱨᱰᱤ, ᱪᱚᱨᱪᱤᱛ ᱪᱮᱦᱨᱟ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱡᱮ ᱟᱡ ᱵᱟᱜᱷᱚ ᱢᱮᱱᱛᱮᱭ ᱞᱟᱹᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱴᱟᱭᱜᱚᱨᱮ ᱞᱟᱹᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱚᱱᱟ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱱᱚᱝᱠᱟᱱ ᱵᱤᱠᱟᱥ ᱯᱟᱱᱛᱮ ᱯᱟᱱᱛᱮ ᱛᱮ ᱱᱚᱜᱼᱚ ᱱᱚᱰᱮ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱡᱟᱭᱜᱟ ᱞᱮ ᱥᱮᱴᱮᱨ ᱟᱠᱟᱱᱟ, ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱫᱚ ᱢᱟᱫ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱯᱚᱞ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱯᱨᱚᱛᱷᱚᱢ ᱫᱷᱟᱣ ᱧᱮᱞᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱫᱟᱹᱭᱠᱟᱹ ᱱᱚᱰᱮ ᱧᱮᱞ ᱧᱟᱢᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱟᱨᱰᱤ ᱨᱳᱰ ᱨᱮ᱾ ᱯᱩᱭᱞᱩ ᱫᱷᱟᱣ ᱳᱰᱤᱥᱟ ᱥᱚᱨᱠᱟᱨ ᱪᱮ ᱱᱚᱵᱤᱱ ᱥᱚᱨᱠᱟᱨ, ᱥᱩᱫᱟᱹᱢ ᱢᱟᱨᱰᱤ ᱥᱚᱨᱠᱟᱨ ᱱᱩᱱᱟᱹᱜ ᱰᱮᱵᱷᱞᱚᱯ ᱮ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱟᱠᱟᱫᱼᱟ ᱡᱮ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱟᱨᱰᱤ ᱨᱳᱰ ᱨᱮ ᱢᱟᱫ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱯᱚᱞ ᱥᱟᱨᱟ ᱵᱷᱟᱨᱚᱛ ᱨᱮ ᱯᱮ ᱫᱟᱬᱟᱱ ᱨᱮᱦᱚᱸ ᱵᱟᱝ ᱧᱮᱞ ᱧᱟᱢᱚᱜᱼᱟ ᱯᱟᱞᱮᱫ᱾ ᱱᱚᱰᱮ ᱚᱱᱟ ᱪᱤᱛᱟᱹᱨ ᱧᱮᱞ ᱧᱟᱢᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱫᱚ ᱠᱩᱞᱤᱭᱟᱱᱟ ᱵᱞᱚᱠ ᱨᱮᱱᱟᱝ ᱯᱩᱨᱱᱟᱯᱟᱹᱱᱤ ᱯᱚᱧᱪᱟᱭᱮᱛ, ᱯᱩᱨᱱᱟᱯᱟᱹᱱᱤ ᱟᱨᱰᱤ ᱨᱳᱰ ᱴᱩ ᱵᱚᱭᱫᱯᱩᱨ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱨᱳᱰ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ, ᱟᱨᱰᱤ ᱨᱳᱰ, ᱚᱱᱟ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱪᱤᱛᱟᱹᱨ ᱧᱮᱞᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱵᱤᱠᱟᱥ 24 ᱵᱚᱨᱥᱚ ᱩᱰᱤᱥᱟ ᱨᱮ ᱱᱚᱵᱤᱱ ᱯᱚᱴᱱᱟᱭᱚᱠ ᱥᱚᱨᱠᱟᱨ ᱵᱟᱝᱢᱟ ᱵᱤᱡᱮᱰᱤ ᱥᱚᱨᱠᱟᱨ ᱥᱟᱥᱚᱱ ᱛᱩᱞᱩᱡ ᱨᱮᱦᱚᱸ, ᱟᱨ ᱱᱚᱰᱮ ᱵᱟᱵᱟᱨ ᱫᱷᱟᱣ ᱱᱚᱣᱟ ᱱᱤᱨᱵᱟᱪᱚᱱ ᱢᱚᱱᱰᱚᱞᱤ ᱠᱷᱚᱱ ᱥᱩᱫᱟᱹᱢ ᱢᱟᱨᱰᱤ ᱡᱤᱛᱟᱹᱣ ᱠᱟᱛᱮᱫ ᱢᱚᱱᱛᱨᱤ ᱟᱠᱟᱱ ᱨᱮᱦᱚᱸ ᱱᱚᱜᱼᱚ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱪᱤᱛᱟᱹᱨ ᱧᱮᱞ ᱧᱟᱢᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱱᱚᱰᱮ᱾ ᱟᱨ ᱱᱚᱰᱮᱱ ᱠᱚ ᱟᱹᱛᱩ ᱦᱚᱲ ᱠᱚ ᱪᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱦᱚᱨ ᱛᱮ ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱠᱚ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱥᱮᱱᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱩᱱᱠᱩ ᱦᱚᱲ ᱠᱚ ᱴᱷᱮᱱ ᱵᱟᱲᱟᱭᱮᱱᱟ ᱡᱮ ᱟᱭᱢᱟ ᱜᱟᱱ ᱫᱷᱟᱣ ᱱᱚᱣᱟ ᱰᱟᱦᱟᱨ ᱪᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱯᱚᱞ ᱤᱫᱤ ᱠᱟᱛᱮᱫ ᱟᱯᱷᱚᱛ ᱞᱮᱱᱟ ᱠᱚ ᱥᱩᱫᱟᱹᱢ ᱢᱟᱨᱰᱤ ᱴᱷᱮᱱ᱾ ᱮᱱᱛᱮ ᱨᱮᱦᱚᱸ ᱫᱮᱠᱷᱤᱵᱟ, ᱤᱧ ᱪᱮᱥᱴᱟᱭᱮᱫ ᱟᱹᱧ, ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱠᱟᱹᱱᱟᱹᱧ, ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱢᱮᱱ ᱠᱟᱛᱮᱫ ᱩᱱᱠᱩᱭ ᱫᱟᱵᱟᱣ ᱟᱹᱜᱩ ᱟᱠᱟᱫ ᱠᱚᱣᱟ᱾ ᱱᱮᱥ ᱩᱱᱠᱩᱣᱟᱜ ᱢᱚᱪᱟ ᱠᱷᱚᱱ, ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱦᱚᱲᱟᱜ ᱱᱚᱰᱮ ᱞᱮ ᱠᱩᱯᱞᱤ ᱞᱮᱫ ᱠᱚᱣᱟ, ᱩᱱᱠᱩᱣᱟᱜ ᱦᱚᱲᱟᱜ ᱢᱚᱪᱟ ᱠᱷᱚᱱ ᱟᱸᱡᱚᱢᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱱᱮᱥ ᱡᱩᱫᱤ ᱥᱩᱫᱟᱹᱢ ᱢᱟᱨᱰᱤ ᱦᱤᱡᱩᱜᱼᱟ, ᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱵᱷᱳᱴ ᱫᱚ ᱵᱟᱞᱮ ᱮᱢᱟᱭᱟ᱾ ᱪᱚᱞᱚ ᱛᱚᱵᱮ, ᱱᱚᱣᱟ ᱛᱮᱦᱮᱧᱟᱜ ᱱᱚᱣᱟ ᱜᱨᱟᱣᱩᱱᱰ ᱡᱤᱨᱳ ᱠᱷᱚᱱ ᱤᱧ ᱜᱮ ᱵᱚᱥᱚᱱᱛᱚ ᱥᱚᱨᱮᱱ, ᱟᱹᱫᱤᱢ ᱱᱤᱭᱩᱡᱽ᱾ ᱤᱧ ᱫᱚ ᱞᱚᱥᱚ ᱢᱩᱨᱢᱩ, ᱢᱮᱰᱟᱠᱴᱟ᱾ ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱯᱚᱞ ᱞᱮ ᱧᱮᱞ ᱞᱮᱜᱼᱟ, ᱟᱫᱚ ᱛᱤᱥ ᱠᱷᱚᱱ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱨᱟᱹᱯᱩᱫ ᱟᱠᱟᱱᱟ? ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱟᱹᱰᱤ ᱫᱷᱟᱣ ᱨᱟᱹᱯᱩᱫ ᱟᱠᱟᱱᱟ, ᱢᱟᱱᱮ ᱚᱱᱠᱟ ᱨᱟᱹᱯᱩᱫ ᱫᱚ ᱯᱮ ᱯᱩᱱ ᱫᱷᱟᱣ ᱨᱟᱹᱯᱩᱫ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱯᱮ ᱯᱩᱱ ᱫᱷᱟᱣ ᱨᱟᱹᱯᱩᱫ ᱠᱟᱛᱮ ᱟᱨᱦᱚᱸ ᱚᱱᱠᱟ ᱵᱟᱨ ᱫᱷᱟᱣ ᱯᱮ ᱫᱷᱟᱣ ᱠᱚ ᱵᱮᱱᱟᱣ ᱠᱮᱜᱼᱟ᱾ ᱵᱮᱱᱟᱣ ᱠᱟᱛᱮ ᱚᱱᱟ ᱦᱚᱸ, ᱚᱱᱟ ᱦᱟᱥᱟ ᱠᱚᱠᱚ ᱮᱢᱮᱜᱼᱟ ᱥᱮ, ᱦᱟᱥᱟ ᱮᱢ ᱠᱟᱛᱮ ᱦᱚᱸ ᱚᱱᱟ ᱫᱚ ᱵᱟᱭ ᱜᱟᱱᱚᱜ ᱠᱟᱱ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱛᱚ ᱟᱞᱮ ᱞᱮ ᱢᱮᱛᱟ ᱠᱚᱣᱟ, ᱦᱟᱥᱟ ᱫᱚ ᱪᱮᱫᱟᱜ ᱯᱮ ᱮᱢᱮᱜᱼᱟ? ᱱᱚᱰᱮ ᱟᱨ ᱠᱟᱹᱴᱤᱡ ᱚᱸᱰᱮ ᱡᱩᱫᱤ ᱤᱭᱟᱹ ᱧᱚᱜ ᱞᱮᱠᱷᱟᱱ ᱚᱱᱟ ᱫᱚ ᱠᱮᱴᱮᱡ ᱥᱟᱺᱦᱤᱡ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ᱾ ᱛᱚ ᱚᱱᱠᱟ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱠᱚ ᱤᱭᱟᱹ ᱞᱮᱜᱼᱟ᱾ ᱮᱢᱮᱞ ᱠᱚ, ᱮᱢᱯᱤ ᱠᱚᱦᱚᱸ ᱞᱮ ᱢᱮᱛᱟ ᱟᱠᱟᱫ ᱠᱚᱜᱮᱭᱟ, ᱥᱚᱨᱯᱚᱧᱪ ᱠᱚᱦᱚᱸ ᱞᱮ ᱢᱮᱛᱟ ᱟᱠᱟᱫ ᱠᱚᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱚᱠᱚᱭ ᱠᱚᱯᱮ ᱢᱮᱛᱟ ᱞᱮᱫ? ᱟᱞᱮ ᱠᱚ ᱢᱮᱛᱟᱜ ᱞᱮᱭᱟ ᱡᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱵᱩᱰᱤ ᱟᱠᱟᱱᱟ, ᱵᱟᱭ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ᱾ ᱛᱚ ᱡᱩᱫᱤ ᱵᱩᱰᱤ ᱟᱠᱟᱱᱟ ᱦᱚᱨ, ᱢᱟᱱᱮ ᱦᱚᱨ ᱵᱩᱰᱤ ᱞᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱫᱚ ᱵᱟᱝ ᱜᱟᱱᱚᱜᱼᱟ, ᱚᱱᱠᱟ ᱵᱩᱰᱤ ᱞᱮᱠᱷᱟᱱ ᱵᱟᱝ ᱜᱟᱱᱚᱜᱼᱟ, ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱥᱮᱱᱚᱜ ᱵᱟᱝ ᱜᱟᱱᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱹᱰᱤᱜᱟᱱ ᱦᱚᱲ ᱱᱚᱰᱮ ᱠᱚ ᱩᱱᱩᱢ ᱟᱠᱟᱱᱟ, ᱚᱣᱟᱨ ᱟᱠᱟᱫ ᱠᱚᱣᱟᱞᱮ ᱟᱹᱰᱤᱜᱟᱱ ᱞᱮ, ᱚᱱᱠᱟ ᱤᱭᱟᱹ ᱠᱟᱛᱮ᱾ ᱟᱨ ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱚᱨᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱥᱠᱩᱞ ᱜᱤᱫᱽᱨᱟᱹ ᱠᱚᱠᱚ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱩᱱᱠᱩ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱠᱚ ᱥᱩᱵᱤᱫᱷᱟ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜ ᱛᱮ ᱟᱞᱮ ᱱᱚᱣᱟ᱾ ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱟᱯᱮ ᱵᱩᱰᱤ ᱟᱠᱟᱱᱟ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱵᱤᱱ ᱢᱮᱱᱮᱫᱼᱟ, ᱚᱱᱟ ᱫᱚ ᱚᱲᱟᱜ ᱫᱩᱣᱟᱹᱨ ᱠᱚᱨᱮᱱᱟᱜ ᱯᱩᱭᱥᱟᱹ ᱠᱚᱯᱮ ᱧᱟᱢ ᱟᱠᱟᱫᱟ? ᱵᱟᱝ, ᱯᱩᱭᱥᱟᱹ ᱠᱚᱫᱚ ᱵᱟᱞᱮ ᱧᱟᱢᱟ᱾ ᱚᱠᱟ ᱞᱮᱠᱟ ᱵᱩᱰᱤᱭᱮᱱᱟ? ᱵᱩᱰᱤ ᱫᱚ ᱢᱟᱱᱮ ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟ, ᱚᱲᱟᱜ ᱫᱚ ᱥᱟᱨᱮᱡ ᱟᱠᱟᱱᱟ, ᱚᱱᱟ ᱦᱟᱥᱟ ᱠᱚᱫᱚ ᱩᱱᱩᱢ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱚᱱᱟ ᱵᱷᱤᱛᱤᱨ ᱨᱮ ᱜᱤᱫᱽᱨᱟᱹ ᱠᱚᱦᱚᱸ ᱚᱱᱠᱟ ᱵᱟᱠᱚ ᱧᱟᱢ ᱪᱟᱵᱟ ᱟᱠᱟᱫᱼᱟ᱾ ᱚᱠᱚᱭ ᱫᱷᱚᱨᱚ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱚᱲᱟᱜ ᱨᱮ ᱯᱩᱱᱭᱟᱹ ᱠᱚᱲᱟ ᱜᱤᱫᱽᱨᱟᱹ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱠᱚᱣᱟ, ᱢᱤᱫ ᱦᱚᱲ ᱜᱟᱱᱮ ᱧᱟᱢ ᱟᱠᱟᱫᱼᱟ ᱟᱨ ᱯᱮ ᱦᱚᱲ ᱜᱟᱱ ᱫᱚ ᱵᱟᱠᱚ ᱧᱟᱢ ᱟᱠᱟᱫᱼᱟ᱾ ᱦᱮᱸ, ᱚᱠᱚᱭ ᱮᱢᱮᱞ ᱯᱮ ᱢᱮᱛᱟᱫᱮ ᱛᱟᱦᱮᱸᱫ? ᱥᱩᱫᱟᱹᱢ᱾ ᱪᱮᱫ ᱮ ᱢᱮᱛᱟᱫ ᱯᱮ ᱛᱟᱦᱮᱸᱫ? ହଁ, ହଁ, ଦେଖା କରିଦେବା, ମୁଁ ଲାଗିଛି। ᱚᱱᱟ ᱜᱮ ᱪᱤᱱ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱦᱳᱭ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱪᱮᱫ ᱪᱚ ᱞᱟᱜᱟᱣ ᱟᱠᱟᱱᱟ, ᱚᱱᱟ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱝ ᱵᱟᱲᱟᱭᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱱᱤᱛᱚᱝ ᱟᱨᱦᱚᱸ ᱟᱡ ᱡᱮ ᱵᱷᱳᱴ ᱨᱮ ᱛᱤᱸᱜᱩ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱱᱚᱜᱼᱚ ᱱᱚᱣᱟ ᱵᱟᱭ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱟᱫᱚ ᱟᱞᱮ ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟᱛᱮ ᱟᱞᱮ ᱦᱚᱸ ᱢᱤᱫᱴᱮᱱ ᱵᱷᱚᱨᱥᱟ ᱞᱮ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣᱟ ᱡᱮ ᱟᱞᱮ ᱦᱚᱸ ᱢᱤᱫᱴᱮᱱ ᱥᱩᱵᱤᱫᱷᱟ ᱢᱤᱫᱴᱮᱱ ᱤᱭᱟᱹ ᱞᱮ ᱥᱮᱱ ᱡᱮ ᱵᱟᱝᱟ ᱱᱩᱭ ᱦᱚᱲ ᱫᱚ ᱠᱟᱹᱴᱤᱡ ᱮ ᱟᱵᱚ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱦᱚᱸᱭ ᱪᱷᱩᱴᱟᱹᱣ ᱟᱠᱟᱱ ᱜᱮᱭᱟ ᱵᱟ? ᱟᱫᱚ ᱚᱱᱟ ᱠᱚᱛᱮ ᱦᱚᱸ ᱟᱞᱮ ᱦᱚᱸ ᱟᱹᱲᱤᱥ ᱫᱚ ᱤᱭᱟᱹᱜ ᱠᱟᱱ ᱜᱮᱭᱟ, ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱜ ᱠᱟᱱ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱟᱡ ᱵᱟᱹᱦᱩ ᱦᱚᱸᱭ ᱛᱤᱸᱜᱩ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱟᱹᱠᱤᱱ ᱫᱚᱠᱤᱱ ᱢᱮᱱᱮᱫᱼᱟ, ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱟᱞᱟᱝᱟᱜ ᱵᱤᱡᱽᱱᱮᱥ ᱪᱟᱹᱞᱩᱜ ᱢᱟ, ᱟᱞᱟᱝ ᱦᱚᱸ ᱦᱚᱲ ᱞᱟᱝ ᱮᱲᱮ ᱠᱟᱛᱮ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱞᱮᱠᱟ ᱞᱟᱝ ᱤᱭᱟᱹ, ᱵᱤᱡᱽᱱᱮᱥ ᱞᱮᱠᱟ᱾ ᱵᱤᱡᱽᱱᱮᱥ ᱞᱮᱠᱟ ᱫᱚ ᱵᱟᱝ, ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱛᱮ ᱦᱚᱲ ᱥᱮᱵᱟ ᱫᱚ ᱦᱚᱲᱮᱢ ᱥᱮᱵᱟ ᱞᱮᱱ ᱱᱟ ᱥᱮ ᱜᱟᱱᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱱᱮᱥᱟᱜ ᱵᱷᱳᱴ ᱫᱚ ᱥᱩᱫᱟᱹᱢ ᱵᱟᱯᱮ ᱮᱢᱟᱭᱟ? ᱟᱫᱚ ᱚᱠᱟ ᱨᱮᱞᱮ ᱮᱢᱟ? ᱟᱞᱮ ᱡᱩᱫᱤ ᱱᱚᱣᱟ ᱵᱟᱭ ᱥᱩᱵᱤᱫᱷᱟ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱞᱮ ᱠᱷᱟᱱ, ᱟᱫᱚ ᱚᱠᱟ ᱟᱞᱮᱭᱟᱜ ᱮᱢ ᱠᱟᱛᱮ ᱪᱮᱫ ᱯᱷᱟᱭᱫᱟ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ? ᱯᱷᱟᱭᱫᱟ ᱵᱟᱭ ᱦᱩᱭᱩᱜ, ᱵᱟᱭ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱪᱮᱫ ᱛᱟᱯᱮ ᱞᱚᱥ, ᱢᱟᱱᱮ ᱞᱚᱥᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱪᱮᱫ? ᱥᱩᱫᱟᱢ ᱵᱷᱳᱴ ᱮᱢ? ᱦᱚᱸ, ᱪᱮᱫᱟᱜ ᱵᱟᱭ ᱞᱚᱥᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ? ᱟᱹᱛᱩ ᱱᱚᱣᱟ ᱡᱩᱫᱤ ᱟᱡ ᱱᱚᱣᱟ ᱱᱩᱱᱟᱹᱜ ᱥᱮᱨᱢᱟᱭ ᱨᱟᱡᱽᱱᱤᱛᱤ ᱠᱮᱜᱼᱟ, ᱱᱚᱣᱟ ᱢᱟᱱᱮ ᱴᱚᱞᱟ ᱠᱚᱨᱮᱭᱟᱜ ᱪᱮᱫ ᱠᱚ ᱚᱥᱩᱵᱤᱫᱷᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱟᱞᱮ ᱢᱤᱫᱴᱮᱱ ᱚᱱᱟ ᱞᱟᱭᱤᱱ ᱠᱚᱨᱮᱭᱟᱜ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱭ ᱥᱩᱵᱤᱫᱷᱟ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜ ᱞᱮᱭᱟ, ᱥᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱢᱤᱫᱴᱮᱱ ᱯᱚᱞᱚ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱭ ᱥᱩᱵᱤᱫᱷᱟ ᱟᱫ ᱞᱮᱭᱟ᱾ ᱡᱩᱫᱤ ᱦᱚᱸ ᱱᱚᱝᱠᱟᱛᱮ ᱦᱚᱨ ᱵᱟᱝ ᱜᱟᱱᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱟᱨᱦᱚᱸ ᱛᱚ ᱢᱤᱫᱴᱮᱱ ᱡᱟᱦᱟᱱᱟᱜ ᱜᱮ ᱵᱩᱫᱷᱤ ᱠᱟᱛᱮ ᱦᱚᱲ ᱠᱚ ᱪᱟᱞᱟᱜᱼᱟ ᱥᱮ ᱵᱟᱝ? ᱦᱮᱸ? ᱡᱮ ᱚᱱᱮ ᱚᱱᱠᱟ ᱛᱤᱱ ᱫᱤᱱ ᱜᱟᱹᱰᱤ ᱫᱟᱹᱲ ᱠᱮᱜᱼᱟ ᱚᱱᱟ ᱱᱟᱞᱟ ᱨᱮ, ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱵᱟᱨ ᱯᱮ ᱦᱚᱲ ᱢᱟᱠᱚ ᱜᱚᱡ ᱩᱛᱟᱹᱨ ᱮᱱᱟ, ᱟᱨᱦᱚᱸ ᱠᱚ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱟᱨᱦᱚᱸ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱦᱚᱲ ᱠᱚ ᱜᱩᱡᱩᱜᱼᱟ ᱥᱮ ᱠᱚ ᱟᱫᱚᱜᱼᱟ, ᱚᱱᱟ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱝ ᱞᱟᱹᱭᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱛᱚ ᱥᱚᱨᱠᱟᱨᱟᱜ ᱦᱚᱨ ᱫᱚ ᱢᱟᱱᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱢᱤᱫᱴᱮᱱ ᱥᱚᱨᱠᱟᱨ ᱦᱚᱨ ᱠᱟᱱᱟ, ᱚᱱᱟ ᱫᱚ ᱢᱤᱫᱴᱮᱱ ᱚᱞᱜᱟ ᱤᱭᱟᱹ ᱠᱟᱱᱟ ᱥᱮ ᱵᱟᱝ? ᱦᱮᱸ? ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱤ ᱟᱨ ᱵᱟᱭ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ? ᱡᱩᱫᱤ ᱵᱚ ᱟᱵᱚ ᱡᱚᱛᱚ ᱦᱚᱲ ᱵᱚ ᱢᱮᱱᱟ, ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ ᱥᱮ ᱵᱟᱝ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ? ᱱᱚᱣᱟ ᱢᱟᱫ ᱯᱚᱞ ᱡᱚ ᱯᱮ ᱛᱮᱭᱟᱨ ᱟᱠᱟᱫᱼᱟ, ᱚᱱᱟ ᱫᱚ ᱟᱯᱮ ᱯᱮ ᱛᱮᱭᱟᱨ ᱟᱠᱟᱫᱼᱟ ᱪᱮ ᱯᱨᱚᱥᱟᱥᱚᱱ ᱠᱚ ᱛᱮᱭᱟᱨ ᱟᱠᱟᱫᱼᱟ? ᱵᱟᱝᱟ, ᱟᱞᱮ ᱜᱮ᱾ ᱟᱨ ᱡᱟᱹᱯᱩᱫ ᱫᱤᱱ ᱫᱚ ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟᱛᱮ ᱱᱚᱰᱮ ᱯᱮ ᱯᱟᱨᱚᱢᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ? ᱫᱟᱜ ᱢᱟ ᱯᱮᱨᱮᱡ ᱡᱟᱦᱟᱱ ᱠᱚᱜᱼᱟ ᱯᱟᱞᱮ? ᱟᱫᱚ ᱱᱚᱜᱼᱚ ᱱᱚᱣᱟ ᱵᱮᱱᱟᱣ ᱠᱟᱛᱮ ᱯᱟᱨᱚᱢ ᱫᱚ ᱜᱟᱱᱚᱜ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱦᱮᱸᱫ᱾ ᱪᱮᱫ ᱠᱚ ᱚᱥᱩᱵᱤᱫᱷᱟ ᱱᱚᱣᱟ ᱢᱟᱫ ᱯᱚᱞ ᱠᱷᱟᱹᱛᱤᱨ ᱛᱮ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ? ᱚᱥᱩᱵᱤᱫᱷᱟ ᱫᱚ ᱦᱚᱲ ᱠᱚᱦᱚᱸ ᱠᱚ ᱧᱩᱨᱩᱜ ᱠᱟᱱ ᱜᱮᱭᱟ, ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ ᱥᱮ᱾ ᱟᱞᱮ ᱫᱷᱚᱨᱚ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱥᱚᱨᱯᱚᱧᱪ ᱠᱚᱦᱚᱸ ᱠᱚ ᱦᱤᱡᱩᱜᱼᱟ, ᱧᱮᱞ ᱵᱟᱲᱟᱭ ᱛᱟᱞᱮᱭᱟ, ᱵᱚᱲᱦᱤᱭᱟ ᱠᱚᱨᱤᱪᱩ ᱢᱮᱱᱟᱭ᱾ ᱭᱟ, ᱵᱚᱲᱦᱤᱭᱟ ᱫᱚ ᱵᱟᱝ, ᱟᱢ ᱦᱚᱸ ᱠᱟᱹᱴᱤᱡ ᱢᱮᱛᱟ ᱞᱮ ᱵᱷᱟᱭ, ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱠᱚ ᱱᱟᱜᱤ ᱪᱚ ᱛᱤᱠᱤ, ᱤᱭᱟᱹ ᱠᱚᱫᱚ, ᱠᱚᱴᱟ ᱯᱷᱚᱴᱟ ᱫᱟᱹᱵᱤ, ᱤᱭᱟᱹ ᱠᱚᱨᱮ᱾ ᱥᱚᱨᱯᱚᱧᱪ ᱫᱚ ᱚᱠᱚᱭ ᱠᱟᱱᱟᱭ? ᱱᱚᱰᱮ? ᱢᱚᱱᱳᱨᱚᱧᱡᱚᱱ ᱱᱟᱭᱮᱠ᱾ ᱥᱚᱨᱯᱚᱧᱪ ᱮ ᱢᱮᱛᱟ ᱯᱮ ᱠᱟᱱᱟ ᱵᱚᱲᱦᱤᱭᱟ ᱠᱚᱨᱪᱚ, ᱟᱨ ᱥᱩᱫᱟᱢ ᱮ ᱢᱮᱛᱟ ᱯᱮ ᱠᱟᱱᱟ ᱦᱳᱭ, ᱫᱮᱠᱷᱣᱟ? ᱦᱳᱭ, ᱫᱮᱠᱷᱣᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱚᱱᱮ ᱚᱱᱠᱟ ᱠᱚ ᱞᱟᱹᱭᱮᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱟᱞᱮ ᱞᱮ ᱢᱮᱱᱮᱜᱼᱟ, ᱱᱚᱣᱟ ᱢᱟ ᱟᱯᱮᱭᱟᱜ ᱠᱷᱚᱱ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱝ ᱠᱷᱚᱨᱪᱚᱜ ᱠᱟᱱ ᱫᱚ, ᱠᱷᱚᱨᱪᱚ ᱟᱵᱚ ᱡᱚᱛᱚ ᱦᱚᱲ ᱵᱚᱱ ᱢᱮᱱ ᱞᱮᱠᱷᱟᱱ ᱫᱚ ᱥᱚᱨᱠᱟᱨᱮ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣᱟ ᱥᱮ ᱵᱟᱝ? ᱦᱮᱸ? ᱟᱨᱦᱚᱸ ᱱᱩᱠᱩ ᱢᱟ ᱟᱠᱚᱣᱟᱜ ᱥᱚᱢᱯᱚᱛᱤ ᱞᱮᱠᱟ ᱠᱚ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ ᱠᱮᱫ, ᱟᱠᱚᱣᱟᱜ ᱜᱮ ᱠᱷᱚᱨᱪᱚᱜ ᱠᱟᱱ ᱞᱮᱠᱟ᱾ ᱡᱚᱦᱟᱨ ᱜᱮ ᱢᱟᱨᱟᱝ ᱵᱩᱨᱩ ᱛᱟᱵᱚ, ᱢᱩᱰᱟ ᱦᱚᱱ ᱠᱚ, ᱢᱮᱲᱟ ᱠᱟᱴᱟ ᱯᱚᱞᱚ ᱱᱤᱢ ᱫᱚ ᱤᱭᱟᱹ ᱦᱚᱭᱨᱟᱱ ᱠᱟᱱᱟ ᱵᱚ ᱯᱟᱨᱚᱢ ᱱᱟᱜᱤᱱ ᱛᱮ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱢᱮᱲᱟ ᱠᱟᱴᱟ ᱯᱚᱞ ᱚᱠᱚ ᱞᱮᱠᱟ ᱦᱚᱲ ᱡᱟᱝ ᱢᱟᱨᱟᱝ ᱩᱱᱩᱢ ᱠᱮᱫ ᱵᱚᱣᱟ, ᱛᱚᱛᱷᱟᱯᱤ ᱢᱮᱛᱟ ᱞᱮᱫ ᱜᱮᱭᱟᱞᱮ, ᱥᱩᱫᱟᱢ ᱢᱟᱨᱰᱤ ᱠᱟᱱᱟ ᱴᱟᱠᱟᱭ ᱵᱟᱭ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜ ᱵᱚᱣᱟ ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱱᱟᱜᱤᱱ ᱡᱮᱛᱟ ᱩᱛᱟᱹᱨ ᱚᱱᱠᱟ ᱜᱮ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱢᱮ ᱞᱟ ᱢᱟᱲᱟᱝ, ᱫᱤᱠᱩ ᱦᱚᱸ ᱛᱟᱢ ᱯᱮᱲᱟ, ᱱᱟ ᱡᱟᱹᱱᱩᱢ ᱦᱚᱸ ᱛᱟᱢ ᱡᱷᱟᱱᱴᱤ, ᱱᱟᱢᱛᱟ ᱫᱤᱠᱩ ᱞᱚ ᱯᱮᱲᱟᱱ ᱡᱟᱱᱟ, ᱦᱚᱭᱛᱚ ᱟᱵᱚ ᱟᱹᱫᱤᱵᱟᱹᱥᱤ ᱥᱟᱱᱛᱟᱲ ᱢᱩᱰᱟ ᱞᱟᱲᱠᱟ ᱢᱟᱦᱞᱮ ᱡᱮᱛᱟ ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱡᱮᱛᱟ ᱠᱟᱜ ᱵᱟᱭ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜ ᱵᱚ ᱱᱟᱢᱛᱟ ᱨᱮ᱾ ᱥᱩᱫᱟᱢ ᱢᱟᱨᱰᱤ ᱠᱟᱱᱟ, ᱠᱟᱱᱟ ᱪᱤᱠᱟ ᱠᱟᱫᱟ ᱫᱤᱥᱚᱢ ᱨᱮ ᱟᱭᱟᱜ ᱱᱟᱜᱤᱱ ᱵᱟᱭ ᱠᱮᱫᱟ, ᱠᱮᱵᱚᱞ ᱟᱵᱚ ᱟᱹᱫᱤᱵᱟᱹᱥᱤᱭᱟᱜ ᱱᱟᱜᱤᱱ ᱡᱮᱛᱟ ᱠᱟᱜ ᱵᱟᱭ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜ ᱵᱚ᱾ ᱟᱯᱮ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱪᱤᱱᱟᱜ ᱥᱚᱢᱚᱥᱥᱟ? ᱦᱮᱸ? ᱥᱩᱫᱟᱢ ᱢᱟᱨᱰᱤ ᱟᱯᱮ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱪᱤᱱᱟᱜ ᱚᱥᱩᱵᱤᱫᱷᱟ? ᱦᱮᱸ, ᱥᱩᱫᱟᱢ ᱢᱟᱨᱰᱤ ᱟᱵᱚ ᱱᱟᱜᱤᱱ ᱪᱤᱢᱱᱟ ᱥᱩᱵᱤᱫᱷᱟ ᱵᱚ ᱪᱮ ᱟᱯᱮ ᱪᱤᱢᱱᱟ ᱯᱮ ᱚᱥᱩᱵᱤᱫᱷᱟ ᱠᱟᱱᱟ? ᱱᱮ ᱡᱮ ᱱᱟᱢᱛᱟᱝ ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱠᱟᱴᱨᱟᱢᱟ, ᱵᱤᱡᱩᱵᱚᱱᱤ ᱪᱮ ᱵᱷᱩᱣᱟᱥᱚᱱᱤ, ᱛᱚ ᱱᱟᱢᱛᱟ ᱠᱩᱞᱤᱭᱚᱱᱟ ᱵᱚᱞᱚᱠ ᱱᱟᱜᱤᱱ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱱᱟᱜᱤᱱ ᱛᱮ ᱦᱚᱲ ᱠᱟᱱᱟ ᱠᱚ ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱦᱟᱛᱩ ᱨᱮᱱ ᱦᱚᱲ ᱠᱟᱯᱮ ᱡᱩᱛᱟ᱾ ᱠᱮᱵᱚᱞ ᱟᱞᱮ ᱠᱟᱱᱟ ᱞᱮ ᱢᱮᱛᱟ ᱠᱚᱣᱟ, ᱤᱱᱠᱩ ᱜᱮ ᱢᱮᱱᱟ, ᱡᱚᱛᱚ ᱦᱚᱲ ᱜᱮ ᱜᱚᱲᱚ ᱥᱚᱯᱚᱦᱚᱫ ᱮᱢᱟ ᱞᱮᱯᱮ, ᱫᱷᱟᱲᱤ ᱦᱩᱲᱤ ᱯᱮᱲᱮᱡ ᱦᱩᱲᱤ ᱵᱚ ᱠᱟᱹᱢᱤᱭᱟ᱾ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱠᱟᱛᱮ ᱪᱤᱢᱤᱱ ᱫᱷᱟᱲ ᱦᱚᱲ ᱠᱚ ᱟᱞᱮ ᱠᱚ ᱚᱵᱡᱮᱠᱥᱚᱱ ᱠᱮᱫ ᱞᱮ, ᱢᱮᱱᱫᱟ ᱱᱮᱨᱮᱱ ᱦᱚᱲ ᱠᱟᱯᱮ ᱡᱩᱛᱟ, ᱠᱮᱵᱚᱞ ᱟᱞᱮ ᱮᱥᱠᱟᱨ ᱛᱮ ᱠᱟᱞᱮ ᱫᱟᱲᱤᱭᱟ᱾ ᱠᱮᱵᱚᱞ ᱫᱩᱱᱤᱭᱟ ᱦᱚᱲ ᱢᱮᱱᱫᱟ ᱠᱚ ᱟᱞᱮ ᱵᱞᱚᱠ ᱫᱚ ᱟᱞᱮᱭᱟᱜ ᱦᱚᱨᱟ ᱱᱤᱭᱟ ᱟᱨᱰᱤ ᱦᱚᱨᱟ ᱵᱟᱭ ᱠᱮᱫᱟ, ᱠᱮᱵᱚᱞ ᱯᱚᱞᱚ ᱪᱮᱭᱟᱜ ᱠᱟᱜ ᱵᱟᱭ ᱢᱮᱱᱛᱮ ᱢᱮᱛᱟᱫ, ᱢᱮᱱ ᱠᱟᱛᱮ ᱢᱮᱱᱫᱟᱵᱚ ᱫᱚ ᱮᱱᱟ ᱡᱤᱱᱤᱥᱴᱟ ᱛᱚ ᱱᱟᱢᱛᱟᱝ ᱨᱮ ᱠᱟᱱᱟ ᱢᱮᱱᱫᱟ, ᱛᱚ ᱦᱚᱲ ᱡᱮ ᱢᱮᱛᱟ ᱟᱞᱚᱢ ᱛᱷᱚᱞ ᱦᱟᱱᱛᱟᱲᱮ ᱦᱟᱞᱚ ᱞᱮ ᱢᱮᱛᱟ ᱤᱱᱟ ᱩᱫᱽᱜᱷᱟᱴᱚᱱ ᱫᱤᱯᱞᱟᱝ ᱢᱮᱛᱟ ᱤᱱᱟ ᱞᱮ ᱫᱟᱵᱤ ᱯᱩᱨᱚᱱᱚᱜ ᱠᱟᱱ, ᱠᱮᱵᱚᱞ ᱱᱟᱢᱛᱟᱝ ᱡᱮᱛᱟ ᱚᱠᱟ ᱫᱩᱵᱟᱨ ᱫᱟᱵᱤ ᱠᱟ ᱯᱩᱨᱚᱱ ᱫᱟᱲᱤ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱛᱚ ᱱᱟᱢᱛᱟᱝ ᱠᱟᱦᱤᱠᱤ ᱱᱟᱢᱛᱟᱝ ᱵᱷᱳᱴ ᱱᱟᱜᱮ ᱫᱷᱟᱲ ᱵᱚᱲᱟ ᱱᱟᱢᱛᱟᱝ ᱢᱮᱱᱫᱟ ᱠᱟᱱᱟ ᱟᱭ ᱠᱮ ᱵᱷᱳᱴ ᱮᱢᱟᱹᱧ ᱯᱮ᱾ ᱚᱢᱟ ᱜᱮᱭᱟ ᱵᱚ᱾ ᱚᱠᱚᱭ ᱮ ᱠᱟᱡᱤ ᱠᱟᱱᱟ? ᱥᱩᱫᱟᱢ ᱢᱟᱨᱰᱤ᱾ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱠᱟᱡᱤ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱥᱩᱫᱟᱢ? ᱠᱟᱱᱟ ᱢᱮᱱᱫᱟ, ᱟᱭ ᱵᱷᱳᱴ ᱚᱢᱟᱜᱤᱧ ᱯᱮ᱾ ᱵᱷᱳᱴ ᱚᱢᱟᱜᱤᱧ ᱯᱚᱨᱮ ᱛᱮ ᱞᱮᱞᱮᱭᱟ ᱵᱚ᱾ ᱟᱭ ᱠᱚᱫᱚ ᱠᱟᱵᱚ ᱞᱮᱞ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱠᱮᱵᱚᱞ ᱩᱫᱽᱜᱷᱟᱴᱚᱱ ᱫᱤᱯᱞᱟᱝ ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱦᱚᱱ ᱠᱚ, ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱡᱤᱵᱚᱱ ᱠᱚᱞᱡᱟ ᱞᱚᱦᱚᱜ ᱛᱟᱱᱟ, ᱞᱚᱠᱟ ᱦᱤᱥᱟᱹᱵ ᱛᱮ ᱵᱚ ᱠᱟᱡᱮ ᱞᱮ ᱡᱮ ᱟᱞᱮᱭᱟᱜ ᱫᱟᱵᱤ ᱯᱩᱨᱚᱱ ᱜᱮᱢ᱾ ᱱᱮ ᱯᱚᱞᱚ ᱵᱟᱭᱮᱞᱮᱢ ᱟᱨ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱜᱮ ᱱᱮ ᱵᱩᱰᱤᱭᱟᱹ ᱠᱟᱱᱟ, ᱮᱱᱟ ᱠᱷᱚᱛᱤ ᱯᱩᱨᱚᱱ ᱦᱚᱸ ᱯᱮᱨᱮᱡ ᱫᱚᱨᱥᱟ ᱜᱮ ᱵᱚᱞᱮ ᱢᱮᱱ ᱞᱟᱜ ᱞᱮ᱾ ᱪᱟᱥ ᱦᱩᱭ ᱠᱟᱛᱮ ᱱᱟᱢᱛᱟ ᱵᱩᱰᱤ ᱠᱮᱫᱟ, ᱪᱤᱢᱱᱟ ᱠᱷᱚᱛᱤ ᱟᱠᱟᱱ ᱛᱟᱵᱚ ᱡᱟᱭᱜᱟ᱾